Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Ong sing khe tini yo ang nrao joto no khupor thai thaisu sa ye khnari choungmo khe bo se Tripura government bai chung no tongthai zaga sa ye riyagmo zaga kechisa ka ou. Abo kechisa ma ni bsing yo keha Haduklauma hingnaima Dhalai district yo ni keha khe April nougkha sal chiskuhma wo 2021 bosi saisinoi bosi kholphehama wo khe Tripura government bai aboro nouhhuh tangnaima ba panda wo zai khe ye tuinang yag ha. Aboro wo zai khe ye tuinang yag ye, ada le nouh tangpainai pho no tong ha, ada le nouh tangsadroinai pho no tong ou, ada khe tangpai tui tui tongnai rao pho no gbangma tong ou. Ong sing khe, aboro wo ni kautma khe bodei se, miya hor wo watoi wa thanng mi, watoi wa ye sukhouh thanngphaimo ni tate wo nouhthai gbangma sukhouh ye thanng ha. Nouhthai gbangma, harao kuhsingpai ye thanng ha. Tma ong sing khe aboro wo JCB bai wai yagmo se hakchaih souh ya kho ong ye tong mi. Abo hakchaih souh ya kho ongnaima zaga wo engineering rao bai khe ye nouhthai tangnaima ba panda wo nouh tangnaima ni hing ye zaga thai khe khe ye ri yag ou. Abo zaga wo nouh tang ye toimo se tau khe ba le tma ongphi thanng khe watoi wa ye, ha peh ye, ha ruimo bai khe ye, loh sukhouhpai ye, loh sukhlaipai ye thanng ha. Abo ye nrao ni mkoih saika bai khe pho nrao nai khe sinai hing ye ang nrao joto no video phnuh nai. मेरा नाम जसवाना है, मेरा प्लॉट नंबर 182 है। तो गवर्नमेंट ने दिया था कि यहाँ पर जमीन, हम लोग को घर बनाने के लिए, तो मैंने पूरा खंभा खरीद करके रखा है यहाँ पर। देखिए, पूरा खंभा खरीद करके रखा है मैंने। उन्होंने 50,000 दिया था, मैंने 50,000 पूरा खंभा खरीद के रखा है। लेकिन मेरा जमीन देखो, यहाँ पर जो थोड़ा डाउन है, तो कल रात में जो बारिश आ गया, पूरा गिर गया यहाँ पर। मैं घर कैसे बनाऊंगा, पता नहीं है। ये तो गवर्नमेंट ने अच्छी तरह से मेरे को जमीन दे दो। ये जमीन, ये जो घर बनाने का जमीन दिया था, ये नहीं पहुंच रहा है। देखिए, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमेशा के लिए। तो थोड़ा मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अच्छी जमीन दे दो। यहाँ पर जो फॉरेस्ट प्लॉट है, वो क्या बोलता है, ये वो खंभा लगा के रखा है फॉरेस्ट प्लॉट में। तो देखिए, हमारा जमीन यहाँ पर है 152, मेरा प्लॉट नंबर है 182 है। तो यहाँ पर जो है थोड़ा वो क्या बोलता है, ये फॉरेस्ट का लैंड है ये। तो मैं घर कैसे बनाऊँ? मैंने पूरा खंभा खरीद के रखा है यहाँ पर, देखिए। खंभा यहाँ पर है, मैंने फिर से खंभा पूरा खरीद के रखा है। देखिए, मैं घर कैसे बनाऊँ? तो कल रात में जो बारिश आ गया, तो फिर मिट्टी गिर गया यहाँ पर, देखो। पूरा क्या बोलता है, ये लूज मिट्टी है यहाँ पर। देखिए, आप लोग देख सकते हैं। ये मैंने रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, ये मैंने कहना चाहता हूँ। धन्यवाद। हदुकलाउ कैंप में, ब्रू रिसेटलमेंट कैंप में, इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट ने खंभा दिया था इलेक्ट्रिक लगाने के लिए। तो हमने मना किया था कि ये तो मिट्टी लूज है। ऊपर में जो घर बनाया था वो मना कर रहा है, लेकिन उन्होंने नहीं मान रहा है। अभी ये गिर रहा है, ये खंभा गिर रहा है। देख लीजिए आप, ये खंभा गिर गया, कल रात का जब बारिश आ गया तो गिर गया ये। तो इसका नजदीक घर है, वो भी गिर जाएंगे। तो हमने बोला कि मजबूत, मजबूत जगह में दे दो। वो खंभा जो है गिर गया, देखो, आप देख सकते हैं। तो हमेशा के रहने के लिए हम लोग आया था कि हदुकलाउ में, तो फिर खंभा गिर गया, तो घर कैसे बनाएंगे? तो थोड़ा आप लोग सोचिए और देख लीजिए प्लीज, ये खंभा गिर गया है करंट का। Thank you. मेरा नाम जसवाना है, मेरा प्लॉट नंबर 182 है। तो गवर्नमेंट ने दिया था कि यहाँ पर जमीन, हम लोग को घर बनाने के लिए, तो मैंने पूरा खंभा खरीद करके रखा है यहाँ पर। देखिए, पूरा खंभा खरीद करके रखा है मैंने। उन्होंने 50,000 दिया था, मैंने 50,000 पूरा खंभा खरीद के रखा है। लेकिन मेरा जमीन देखो, यहाँ पर जो थोड़ा डाउन है, तो कल रात में जो बारिश आ गया, पूरा गिर गया यहाँ पर। मैं घर कैसे बनाऊंगा, पता नहीं है। ये तो गवर्नमेंट ने अच्छी तरह से मेरे को जमीन दे दो। ये जमीन, ये जो घर बनाने का जमीन दिया था, ये नहीं पहुंच रहा है। देखिए, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमेशा के लिए। तो थोड़ा मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अच्छी जमीन दे दो। यहाँ पर जो फॉरेस्ट प्लॉट है, वो क्या बोलता है, ये वो खंभा लगा के रखा है फॉरेस्ट प्लॉट में। तो देखिए, हमारा जमीन यहाँ पर है 152, मेरा प्लॉट नंबर है 182 है। तो यहाँ पर जो है थोड़ा वो क्या बोलता है, ये फॉरेस्ट का लैंड है ये। तो मैं घर कैसे बनाऊँ? मैंने पूरा खंभा खरीद के रखा है यहाँ पर, देखिए। खंभा यहाँ पर है, मैंने फिर से खंभा पूरा खरीद के रखा है। देखिए, मैं घर कैसे बनाऊँ? तो कल रात में जो बारिश आ गया, तो फिर मिट्टी गिर गया यहाँ पर, देखो। पूरा ये क्या बोलता है, ये लूज मिट्टी है यहाँ पर, देखिए, आप लोग देख सकते हैं। ये मैंने रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, ये मैंने कहना चाहता हूँ, धन्यवाद। He, bodei khe ong ye tong ba ye, nrao joto, nrao mkoih baithang bai khe nuhnai, nrao siya pho no ong nai, adale sinai pho no tong nai, adale khupor sanai pho no tong nai. Ong ba panda wo nrao joto no, brao ba panda wo prathona khe khruh nai man ba panda wo ang joto no ang request khe ou. Ong sing khe, taoh muhama khe ang sanchomo khe bo se, je jon nrao Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao khupor se judi ksaih rimchu khe, nrao ni khupor no se judi rimchu khe, ang bo aini YouTube channel dei yo ang bo tre, nrao ni khupor no pha ang saihmai ou. Ong ba ye nrao bipot sompot kláimo de, problem ongmo ma de, nrao video ano record ye hoih di, nrao detail bai khe ano sa hing di, je gothemo je maimo jora wo ang nrao ni channel no, nrao ni TV channel, nrao ni video no ang forward khe ye, hoih hing khe ang boro aini channel wo kari nai. Ong ba ye boro wo nrao ni problem tini being tai klum sa ongmo de, rangkho poicha ba panda problem ongmo de, nouh huh khammo de, being tai klum sa ongmo de, accident ongmo de, manoi si khau khau ye lapaimo ma de, nouh huh khammo de, abo jama no nrao ano video record ye kaham khe nrao hing di, ang abo no bo aini channel ni through dei khe ye ang jate rokom news khe tongmo nrao nuh ye tong ou, abo dei, abo dei khe ang nrao no khe nai hing ye ang nrao no siri ou, aini contact number pho ang boro wo no rikhaoh nai. Bo ye nrao joto, ang no bo YouTube channel dei khe support khe tongnai rao no ang skangther wo nrao joto no ang hambai yaphaih ou.